Лӧсьӧдны ярскӧй воськовъяс, велӧдчыны разьны да чукӧртны автомат, босьтны пленӧ диверсантъясӧс. Россияса Герой Владимир Носов нима кадетъяслӧн велӧдчанінын котыртісны военно-полевӧй сборъяс. Медводдзаысь найӧс сиисны Россияса Геройяслы, кодъяс усисны спецоперация дырйи. Миян землякъясӧс казьтыштны воліс 100 кымын морт Чилимдін да Ижма районъясысь, Сосногорск да Ухтаысь. Кыдзи муніс тактическӧй велӧдчӧмъяс, висьталас Наталья Муравьёва. Джуджыд чой йывсянь татчӧс олысьяс казялісны военнӧй формаӧ оружиеа йӧзӧс. Нёль морт пырисны эновтӧм складӧ. Воис приказ, и мотоманёвреннӧй группа мӧдӧдчис сэтчӧ. Подразделение мунӧ техникаӧн сайӧдчӧмӧн. Водзынджык разведка. Справа движение! Дальше идём, за бронёй! Справа! Диверсантъяс стрӧйба вевт вылынӧсь, кутісны лыйлыны. Стрӧйба пытшкас растяжкаяс да взрывайтанторъяс. Подразделение йӧткӧ противникӧс промзонаысь. Командование шуӧ дугӧдны тышсӧ. Тактическӧй велӧдчӧмъяс — «Северная крепость» военно-полевӧй сборъяслӧн юкӧн. Нуӧдӧны Коровий Ручейса кадетскӧй школаын 11-ӧдысь. Медводдзаысь найӧс сиисны Россияса Геройяслы, кодъяс усисны спецоперация дырйи, гвардияса капитан Владимир Носовлы да гвардияса подполковник Иван Поздеевлы. В этом году впервые «Северная крепость». Таво медводдзаысь «Северная крепость» сиим миян школа помалысьяслы, кодъяс приказ серти мунісны войналӧн медся сьӧкыд тышъяс вылӧ. Пӧгибнитісны геройясӧн, налы сетісны Рӧдиналысь медвылыс наградаяс. Талун ми чукӧртчим, мед казьтыштны найӧс. Земляк-геройясӧс казьтыштны воліс 100 кымын морт: кадетскӧй класса велӧдчысьяс да республикаса военно-патриотическӧй клубъясысь челядь. Командаяс Чилимдін да Ижма районъясысь, Сосногорскысь да Ухтаысь. Правое колено склонить. Водз чеччӧны, зарядка, асъя нуръясьӧм да военнӧй дело урокъяс. Ставнас куим взвод: разведка, штурмовикъяс да мотострелокъяс. Командуйтӧны опыта офицеръяс. Дети схватывают всё на лету. Челядь ӧдйӧ велалӧны. Быд рыт помалам кадетскӧй кытшӧн. Шонді пуксигӧн том патриотъяс сьылӧны сборъяслысь гимн. Поднимется Россия и окрепнет, а мы свой долг ей отдадим сполна. Ведь нас уже не двое и не десять, встаёт за нами новая волна. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.